เยียะแต๊ๆ แป๊ตุ๊กแป๊ผาน เยียะเลาะแหละแปะเปิ้นกิ๋น อันนี้เป๋นสำนวนโบราณนะครับ นักปราชญ์โบราณได้เขียนไว้ ก็มีความหมายครับ เล็กน้อยนะครับ เปิ้นบอกว่าคนเฮา ถ้าทำอะหยังทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาเยียะแต๊ๆ ทำจริงเอาจริง ทำจ๋นทะลุเถิงเป้าหมาย หื้อความสำเร็จมาเยี่ยมเยือน บ่เกิดก๋านท้อแท้ก๋างคัน บ่สะ บ่หนี ปัญหามีหยังแก้แล้วก็ทำต่อ นะครับ เปิ้นว่าความสำเร็จและเกิดผลโดยอาศัยความเพียรมาประกอบ ก็จะทำหื้อเฮาเนี่ย เยียะหยังบรรลุเป้าหมายตี้วางไว้นะครับ อย่างแน่นอน เยียะเลาะแหละแปะเปิ้นกิ๋น อันนี้ก็ตรงกันข้าม ก๋านเยียะเลาะแหละ ทำหื้อเยียะหยังบ่แต๊ เยียะเจาะๆ แมะๆ เยียะแจ๊ะๆ แมะๆ หันเปิ้นทำอะหยังเป๋นเงินเป๋นทองงอมเข้าใส่ ทำจะเอาอย่างเปิ้น เพราะว่าตั๋วบ่ได้ศึกษาว่า เปิ้นได้เงินมาได้อย่างใด เปิ้นทำอะหยังเป๋นหยัง เปิ้นต้นทุนต้นสายปลายเหตุเปิ้นเป๋นอย่างใด ตั๋วเองก็บ่ได้ศึกษา หันเปิ้นเยียะ มันของลูกต๋าเยียะได้ ก็เลยไปเยียะตวยเปิ้น เยียะแล้ว พอเมินเข้าสถานการณ์บ่เหมือนอย่างตี้คิด เงินทองเปิ้นได้เฮาบ่ได้ เปิ้นขายเฮาบ่ได้ขาย เปิ้นดีเฮาบ่ดี ผลหมากรากไม้อะหยังปลูกอะหยังเปิ้นของเปิ้นงาม ของเฮาบ่งาม แสดงว่าเฮาบ่ได้ศึกษาข้อมูลมาเหียก่อนนะครับ ก็ทำหื้อความสำเร็จบ่เป๋นผล ก็เลยเป๋นก๋านตี้ว่า เยียะเลาะแหละแปะเปิ้นกิ๋นนะครับ ผลสุดท้ายเอา ตั๋วบ่รอดก็เป๋นหนี้เป๋นข้าเหมือนเดิม